ครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสะกดภาษาล้านนานะ ด้วยการเขียนภาษาล้านนาเนี่ย ด้วยการสะกดนะครับ เห็นไหม ปกติแล้ว ถ้าท่านเฮียนภาษาล้านนามานะ อักษร แล้วก็สระ ก็คืออักขระ หรือไม้ และไม้นะครับ ไม้เปิ้นฮ้องว่าสระนะครับ อันอักษรเปิ้นฮ้องว่าอักขระนะครับ เห็นไหม กะขะ กะขะงะ จะ ชะ จะ ชะ ยะ อย่างพวกนี้นะครับ เฮียนจ๋นหมดแล้วก็ อันไม้ ไม้ก็คือสระครับ ไม้กะ ไม้กา ไม้กะ กา กิ กี กุ กู อะไรเนี่ย กำไก ไก เก๋าอะ ไปพวกจ๋นหมดแล้วครับ เห็นไหม เฮียนมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะเขียนยังไงล่ะครับ เห็นไหม ระบบภาษาไทยกับภาษาล้านนามันบ่เหมือนกันนะครับ ภาษาล้านนานะ เปิ้นมีอัน เปิ้นฮ้องว่า อันมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีจัตวา เปิ้นก็อันผันไปต๋ามนั้น เห็นไหม อันภาษาล้านนานี่เปิ้นมีอยู่ ไม้เอกไม้โท ก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างนั่นแหละ มีไม้เอกไม้โทสองอย่างนั่นแหละ เห็นไหม แล้วเปิ้นแบ่งเป๋นอันอักษรเนี่ย อักขระเนี่ย แบ่งออกเป๋นสองจ๋ำพวก คืออักษรสูง อักษรต่ำ และอักษรก๋าง เห็นไหม อักษรสูง อักษรต่ำและอักษรก๋าง เห็นไหม อักษร เปิ้นแบ่งเป๋นสองฝั่ง แล้วก็ เปิ้นฮ้องว่าอันเปลี่ยนกั๋นเยาะ เปลี่ยนกั๋นสัด ก็คือใส่ไม้เอกไม้โทน่ะ ก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างน่ะ เห็นไหม มันจะผันได้หกเสียงนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ครับ เฮาลองไปกอย ลองไปกอยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ครับ วันนี้เฮาจะผ่านอัน อันสะกดเขียนไปต๋ามตี้อันข่าวตี้เขียนมาเนี่ยนะครับ เฮาจะเขียนเป๋นภาษาล้านนาได้อย่างใดก็ เห็นไหม ก็อธิบายไปหลายต๋อนแล้วนะครับ เห็นไหม เฮาก็ว่าไปนะครับ เห็นไหม แบ่งเป๋นสองพวกนะครับ อันนี้ อันนี้กำวันนี้ว่าผ่านนะครับ ผ่าน เนี่ย ก็แนะนำไปเลยนะครับ เห็นไหม ว่าอันตั๋วผะ เห็นไหม อันตั๋วผะนี่มันกู้กับตั๋วหยังครับ ตั๋วผะ ตั๋วผะนะครับ ตั๋วผะ ตั๋วผะมันจะกู้กับตั๋วหยังครับ ตั๋วผะนะครับ ตั๋วผะนี่มันก็เป๋นอักษรสูงนะครับ หันก่อ ตั๋วผะนี่เป๋นอักษรสูง อันตั๋วพะ เนี่ยตั๋วพะ อันนี้เป๋นอักษรต่ำ หันก่อ หันก่อ แบ่งกั๋น แบ่งกั๋นคนละสามเสียง ตั๋วผะนะ ตั๋วผะนี่อันอักษรสูงเนี่ย ผันได้สามเสียง ก็คือเสียงเอกนะครับ เสียงเอกนี่ อันนี้เอก ผ่านเนี่ย เสียงเอกหันก่อ ใจ๊ตั๋วผะนี่นะครับ เสียงเอก เสียงโทเมืองนะ โทเมือง โทเมือง โทพิเศษ เจ้าได้ เอ้ย อย่างนี้นะ มา แล้วก็เสียงจัตวา ก็หันก่อ ได้สามเสียงนะครับ อันนี้ อักษรต่ำ ตั๋วพะ ได้สามเสียงครับ ก็ได้เสียงสามัญ เสียงโทปกติ แล้วก็เสียงตรีนะ หันก่อ ได้สามเสียง หันก่อ แบ่งกั๋นเนี่ย สามเสียง ก็คือเปลี่ยนกั๋นเยาะ เปลี่ยนกั๋นสัดนั่นละ แล้วมันก็ได้ออกมาหกเสียงนะครับ หันก่อ อันนี้ เฮากอยละ อันนี้ผ่านนะครับ ผ่าน เสียงเอก ถ้าใจ๊หยัง ใจ๊ตั๋วนี้เนาะ หันก่อ ถ้าใจ๊ตั๋วนี้แล้วมันเป๋นได ลองใส่ละ ผ่านเนี่ย สะกดตวยตั๋วนะ นะ อันไว้ตังลุ่ม ไว้ตังลุ่ม หันก่อ เป๋นหางนะ หันก่อ อันนี้พาน พาน อันนี้เสียงพาน หันก่อ ใส่ไม้เอกลอ ใส่ไม้เอก พ่าน เสียงโท หันก่อ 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 เนี่ย ใส่อัน ใส่ไอ้ไม้ขอจ๊างลอ พ้าน พ้าน เสียงตรี เอาผะ ผาน อันนี้ผาน อันนี้เอาตั๋วหน้าลอ อันนี้อักษรสูงนะครับ ตั๋วผะอักษรสูงหันก่อ ไม้ก๋า แล้วก็ใส่นะนะครับ เป๋นหางนะนะครับ ผาน อันนี้ผานนะครับ เสียงจัตวา หันก่อ ใส่ไม้เยาะแล้วครับ ไม้เยาะ ผ่าน ได้เลยไหมเนี่ย ผ่านนะ ได้เลยไหม ผ่านนะ อันนี้ก็ผ่าน อันนี้ก็ผ่าน ผ่าน หันก่อ ผ่าน หันก่อ ใส่ไม้โทลอ ใส่ไม้ขอจ๊าง ผ้าน เอ้อ ผ้านนี่มันเสียงโทเมืองอะ มัน ผ้าน นี่มันมีตี้เดียว อันเสียงโทเมืองนี่มันมีตี้เดียวในโลกนะครับ มันบ่มีแล้วตี้ไหนนะครับ ผ้าน บ่ใจ้พ่านนะครับ หันก่อ แต่พ่านนี่มัน นี่ พ่าน พ่านมันเสียงโท เนี่ย โทปกติมา อันนี้พ่าน อันนี้ผ้าน โอเคนะครับ เฮาจะเขียนกำว่าผ่าน ผาน ใส่ไม้เอก ผ่าน ได้แล้วนะครับ เอาตั๋วนี้นะครับ ผ่าน ผ่าน ผ่านมา ผ่านมา เอาละ ผ่านมา มานี่เสียงหยัง มานี่เสียงหยัง ใจ้ตั๋วมะ เห็นไหม มา เสียงสามัญ เห็นไหม ต้องใจ้อักษรต่ำ คือตั๋วมะ ใส่ไม้กา เออ มา มา เห็นไหม มันมีตั๋วอันอักษรสูง ตั๋วมะนี่ก็คือตั๋วมะเนาะครับ เปิ้นเอาตั๋วหะเนี่ยมันมาก๊ำไว้ เออ ไว้ตังบนหั้น แล้วมันจะเป๋น ดึง ดึงมะเนี่ย มะตังหลังเนี่ย เออ มันเป๋น อันนี้เป๋นตั๋วมะ เห็นไหม มันเป๋นตั๋วมะ ใส่ไม้กาเหรอ หมา เอาตั๋วหน้าเนาะ เอาตั๋วหน้ามา เห็นไหม อ่ะ โอเคนะครับ มา ผ่านมา ได้ไปสองตั๋วละ ผ่านมา อันนี้เหรอ อันนี้ตั๋ว ตั๋วยะเนี่ย ตั๋วยอยักษ์เนี่ย เปิ้นเอายืมมาจากตั๋วนี้ นี่ นี่ เนี่ย เปิ้นเอายืมตั๋วญะ อันนี้ตั๋วญะนะครับ บ่ใจ้ยอ บ่ใจ้ยะนะครับ ญะ ญะ ยอ ตั๋วยอ ตั๋วยอ ตั๋วญะ ญะ เปิ้นยืมตั๋วยอยักษ์มาเป๋นนี่ละ แต่ถ้าเป๋นอันออย อัน เสียงยอยักษ์ไทยเหรอ ยาวอี้เนาะ ถ้ายาวอี้เนี่ยเลย ยาวมันต้องใจ๊ อย ครับ เห็นไหม อันนี้เสียงยอยักษ์อันล้านนานะ ยาว ยาว เสียงสามัญนะครับ เสียงสามัญก็ต้องใจ๊อันตั๋วอักษรต่ำ ตั๋วญะเนี่ย อันนี้ตั๋วญะอักษรต่ำนะ เห็นไหม ถ้ามันเป๋นเสียงยะอักษรต่ำ ถ้าเป๋นตั๋วยะ เออ เนี่ย ยะมันเสียงจัตวาเนี่ย มันเป๋นอันอักษรสูง แหม มันปิ้นกับไอ้ อันนี้มันเป๋นสำเนียงของไตยวนเน่อ บ่ใจ้ว่าอัน ถ้าเป๋นสำเนียงของไตลื้อมันก็จะแป่งแป่งไปนะ เป๋นแถมลายนึ่งนะก็ เอาละ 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 ยาวนะก็ เห็นไหม ยาวเนี่ย มา เนี่ย ไม้กา สะกดด้วยตั๋ววะ วะ สะกดด้วยตั๋ววะ อันนี้ได้ละ ยาว ยาว เห็นไหม แต่ถ้าต้านเอาตั๋วหญะเหรอ ตั๋วหญะเขียน เห็นไหม อันนี้อันตั๋วหญะเนี่ย เห็นไหม เอามาไว้ตังลุ่มตั๋วหะเนี่ย มันเป๋นตั๋วหญะ เห็นไหม หญะ เห็นไหม อันสะกดเหรอ ไม้กา ตั๋ววะ หยาว มันหยาว เห็นไหม อันนี้ยาว โอเคนะ เอายาวนะ เออ เอาละ เอาละ อันถ้าต้านจะเอาอันยาวนะ เออ ถ้าจะเอานะ เอายาวเหรอ เอายาว เอายาว มันต้องเอาเสียงตั๋วนี้ครับ เนี่ย เสียง อย ตั๋วยะเนี่ยนะครับ นี่ นี่ตั๋วยะครับ ตั๋วยะ ตั๋วยะนี่เป๋นอักษรกลางเน่อ ยาว ยาว ไม้กา สะกดด้วยตั๋ว อันนี้ยาว อันนี้ยาว เห็นไหม อันนี้ยาว อันนี้ยาว เห็นไหม เห็นไหม แต่ถ้าสมมุติว่าอันยาวเนี่ย มันต้องเอา อย นะ อย สระอา ยาว เนาะ ถ้าไปปริวัติไปอัน ปิ้นเนี่ย แล้วก็ไปกั๋นใหญ่ แล้วก็โอเคนะ อันนี้ยาว ยาว ยาว โอเคนะครับ ถ้าสมมุติมันเป๋นอันยาว ไปเนี่ย ตั๋วเนี้ยยาวเนี่ย ต้านจะเขียนว่าใดครับ เห็นไหม มันเรื่องอันเปิ้นยืมตั๋ว อย นะครับ เห็นไหม เปิ้น อย เนี่ย ตั๋ว อย มาเป๋น ยืมมาเป๋นตั๋วนี้ นี่ ยืมเอา อย เนี่ยมาเป๋นตั๋วยะเนี่ย เห็นไหม อันนี้อ่านว่ายาว อันนี้อ่านว่ายาว อันนี้ยาว โอเคนะครับ ต้านจะไป ต้านจะไปงงนะครับ โอเคนะครับ เปิ้น มันตั๋วยอยักษ์มัน อันไทยอะ มันมีตั๋วเดียวครับ ตั๋วยะ มันบ่สามารถ ของล้านนามันมีสามตั๋ว อันตั๋วยอเนี่ย ตั๋วยอเนี่ย อันไทยเนี่ย เปิ้นมีสองตั๋ว ก็เลยยืมเอาตั๋วนี้ ตั๋วยอยักษ์นี่มาเป๋นตั๋วยะนี่ อันตั๋วนี้เปิ้นใจ๊ อย ครับ อย แล้วตั๋วยาวเนี่ย โอเคนะ เอาละ ยาวนะ ยาว ยาวแล้วนะครับ เอาละ ต่อไป ยาวไก๋ เออ ไก๋ ไก๋ไหม อันไก๋เนี่ยแหละ ไก๋มันเสียงหยัง ไก๋มันเสียงจัตวา เพราะฉะนั้นจะต้องอ่านไม้ไก๋ มันไม้ไก๋แน่นอนละ ต้องใจ๊ตั๋วอัน กะหรือตั๋วกะ มันมีตั๋วกะกับตั๋วกะนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ไก๋ เออ โบราณเปิ้นเขียนตั๋วอี้นะ ไก๋ เห็นไหม โบราณอันเก่าๆ เปิ้น อันตั๋วกะเขียนลอ เห็นไหม เอาตั๋วกะเขียนลอ เออ อันนี้ไก่ เห็นไหม เสียงสามัญ เห็น ไหม เห็นไหม อันนี้ไก่ อันนี้ไก่ อันนี้ไก๋ โอเคนะครับ ไก๋ ได้นะ เขียนตั๋วอี้ก็ไก๋แล้วนะครับ ไก๋นะ เห็นไหม อันนี้ ถ้าสมมุติว่าเอาตั๋วละ เอาตั๋วละมาก๊ำ ตั๋วละมาก๊ำ ต๋ามหลักโบราณแล้ว ตั๋วละมันมาก๊ำ มีเปิ้นบ่อ่านบ่ออกเสียง ก็เปิ้นเอามาก๊ำไว้เฉยๆ ครับ เห็นไหม เออ เปิ้นเอามาก๊ำไว้เฉย เออ เปิ้นก็อ่านว่าไก๋ ถ้าบ่มีตั๋วละอี้ลอ เออ ถ้าบ่มีตั๋วละอี้ก็อ่านเต้ากั๋นนะครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย บ่มีตั๋วละอี้ลอ เออ ตะกี้ก็ไก๋ บ่ใจ้ไก๋นะ อันเนี้ย เนี่ย อันนี้ก๋อย อันนี้ก็ก๋อยนะครับ เห็นไหม ถ้าตั๋วละมากำเขา เปิ้นเอามากำเฉยๆ นะครับ ก็อ่านว่าก๋อย ก๋อยอยู่ดีนะครับ ก๋อย โอเค แล้วก็ได้ เห็นไหม ท่านจะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะ ตั๋วละเนี่ย เห็นไหม โอเคนะครับ แต่ถ้าใส่แล้วมัน งามในภาษาเขียน โอเคนะครับ เห็นไหม โบราณเปิ้นก็เขียนมาเป๋นอันเก่าเง่าตั้งแต่ 300 400 ปี๋แล้วนะ มาในฉบับสมัยภาษาแรกๆ ของล้านนาเนี่ย เห็นไหม เปิ้นก็อัน ก๋านเอาตั๋วละมากำนี่ เปิ้นบ่ได้ออกเสียงนะครับ โอเคนะครับ เอาละ ต้าน เอาละ ก๋อย ได้แล้วนะ ได้เนาะ ได้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก๋อย อันนี้ก๋อย เอาละ ต่อไปนะครับ ต่อไปเลื่อนมานิดหน่อย โอเคนะครับ มีนะครับ มี มี เสียงหยัง เสียงสามัญ เสียงสามัญ เออ อันนี้เฮา เฮาไปเวยๆ แล้ว มีตั๋วมะ เอาใจ๊อักษรสูง อักษรต่ำ เออ มีนะครับ เห็นไหม ไม้กี่ สระอี มี มี เห็นไหม ได้แล้ว ได้แล้วนะ ถ้าสมมุติมันมีตั๋วมะลอ อักษรสูงน่ะ ตั๋วมะ อันนี้ตั๋วมะนะครับ ใส่ไม้กี่ลอ อันนี้หมี หมี อันนี้มี อันนี้หมี เห็นไหม ถ้าจะเอาได้ อัน เอามีเนาะ มีตั๋วนี้ โอเค แล้วก็เอาละ ได้ละ ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อันใจ๋นะครับ ใจ๋ ใจ๋ ใจ๋นี่มัน อัน เสียงหยัง เสียงอัน เสียงใจ๋ เสียงจัตวานะครับ เห็นไหม มันมีตั๋วจะ ตั๋วจอเนี่ย ภาษาล้านนามันมีตั๋วจะกับตั๋วจะ ตั๋วจะ เห็นไหม อันเนี้ย เห็นไหม อันนี้ตั๋วจะ อันนี้ตั๋วจะ ตั๋วจะนี่เปิ้นยืมชอช้างมาเทียบนะครับ อันตั๋วจะนี่เปิ้นยืมตั๋วจอจานมาเทียบ เพราะฉะนั้นเสียงจัตวาเนี่ย เห็นไหม เปิ้นใจ๊ตั๋วนี้มาเนี่ย เสียงจัตวานะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ ผันได้สามเสียงนะครับ เสียงจัตวา เสียงเอก เสียงโทพิเศษนะครับ เห็นไหม อันเนี้ย ใส่ไม้ไก๋เข้าไป เออ ใจ๋ อันนี้ใจ๋แล้วนะครับ ใจ๋ อันนี้ใส่ไม้ไก๋แล้ว ไอ้ตั๋วจะเนี่ย ใส่ไม้ไก๋เข้าไปแล้ว ใจ๋ อันนี้ใจ๋ อันนี้ใจ๋ ถ้าจะเอาใจ๋ก็ใจ๋ เอานี่น่ะเนี่ย ใจ๋ ใจ๋นะ ใจ๋นะครับ โอเคนะครับ ได้นะครับ โอเคนะครับ มีใจ๋ มีใจ๋ได้ละสองอย่างแล้วก็เห็นไหม แล้วห่ำนะครับ ห่ำ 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 มีใจ๋ห่ำนะครับ ห่ำ ห่ำนี่มันหยัง เสียงหยัง เสียงเอก เสียงเอกใจ๊เสียงอัน อักษรสูง อักษรต่ำครับ อัน เสียงเอก เสียงโทพิเศษ โทเมือง เออ หื้อเสียงใจ๊อักษรสูง เออ ห่ำ เนี่ย หะ เนี่ย ห่ำ เห็นไหม ถ้ามันอักษรต่ำมันก็จะเป๋นเสียงสามัญ เออ เสียงโทปกติ แล้วก็เสียงตีมา อันนี้ห่ำนะ ต้องใจ๊ตั๋วหะนี่นะครับ ห่ำ ห่ำ ใส่ไม้เยาะ ใส่ไม้เยาะนะครับ เออ ใส่ไม้เยาะ เห็นไหม ไม้ก๋ำ ไม้เยาะ ห่ำนะครับ เห็นไหม ถ้าบ่ใส่ไม้เยาะแล้ว มันออกเป๋นเสียงจัตวา เป๋นหำ อัน มันต้องใส่ไม้ก่อน หำ แล้วก็ห่ำ ห่ำ ใส่อันไม้ขอจ้างลอ ห้ำ ห้ำมันเสียงโทพิเศษใช่ไหม โอเคนะครับ อันนี้ห้ำนะ ห้ำ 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 ฮ่ำ ฮ่ำ ได้แล้วเนาะ ได้แล้ว มา ถ้าสมมุติว่ามันเอาตั๋วละก็เป๋นฮ่ำนะครับ เป๋นฮ่ำ เออ เอาละ ฮ่ำ ฮ่ำ เอา ได้ฮ่ำนะ เอาละ เอาละเนาะ ฮ่ำ อันนี้ห้อย เออ เอามันได้ ห้อยไหม ห้อย ตั๋วหะมันได้ไหม ห้อย มันเสียงอันโทเมืองนะครับ โทเมือง โทพิเศษนะ เข้าใจ๋ไหม ห้อยเนี่ย ห้อย โทษทีนะ ห้อย ห้อย เสียงโทเมือง โทพิเศษ ใช่ไหม อันเสียงเอก เสียงโทพิเศษ และเสียงจัตวา ใจ๊ตั๋วหะนะครับ ห้อย เห็นไหม ถ้าเสียงสามัญ เสียงโทปกติ และเสียงตี้ใจ๊ตั๋วฮะ อักษรต่ำนะ ห้อยนะครับ ห้อย ห้อยนะครับ ห้อย อันนี้ไม้ก๋อ เออ หอ นั่นก็หอย หอ หอ นั่นก็หอ อันสะกดด้วยตั๋วเยียะ สะกดด้วยตั๋วเยียะเรียบร้อยแล้ว อัน เห็นไหม อันหอ หอ อันสะกดด้วยตั๋วเยียะ หอย หอยนะ เสียงจัตวา เห็นไหม หอยนะ ก็เปิ้นบอกว่ามีตั๋วสะกดเนี่ย เปิ้นบอกว่าหื้อ เปิ้นบอกว่าหื้อตัดอันไม้ก๋างมูลออก เออ เนี่ย หอย นั่นก็หอย หอยนะ เห็นไหม อันนี้เสียงจัตวา ใส่ไม้เอกแล้ว ฮ้อย ฮ้อยฮ่ำ ฮ้อยฮ่ำ เห็นไหม ใส่ไม้ก๋อจ๊างแล้ว ฮ้อย เออ ได้เลยไหม ฮ้อย ฮ้อย แล้วก็ฮ้อย เห็นไหม อันนี้เป๋น มันเป๋น ฮ้อยนี่มันเป๋นสำเนียงของอันไตยวนนะครับ เออ แต่ถ้าเป๋นอันไตลื้อกับไตยอง เปิ้นออกเป๋นเสียงเอกนะ เป๋นฮ้อยนะครับ เป๋นฮ้อยนะครับ ฮ่ำนี่ก็เป๋นหำนะครับ หำฮ้อย หำฮ้อยเนี่ย เนี่ย หำฮ้อย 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 ถ้าเป๋นไตลื้อกับไตยองเปิ้น หำฮ้อย หำฮ้อย เอาละ หำฮ้อยนะครับ หำฮ้อย เออ เอาละ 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 เอาได้ โอ้ โอเคนะครับ ได้แล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไป เอาได้แล้วเนาะ อันนี้นะ ต่อไป เลื่อนมาตรงนี้ โทษทีนะครับ อันนี้ผ่าน ผ่าน ตะกี้เฮาผ่าน ตะกี้เฮาเขียนไปละ เห็นไหม เฮาใจ๊ ตั๋วพะนะครับ ใจ๊ตั๋วพะ ผ่าน เออ อันนี้ฮ้อน นี่ นี่ ฮ้อน เห็นไหมนะ ฮ้อน เห็นไหม ตะกี้มันฮ้อยนะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนมันเสียงตรีครับ เออ ต้องใจ๊ตั๋ว อันตั๋วฮะนะครับ ฮะ เออ มันฮะนะครับ ฮะกับฮะ ฮะกับฮะนะครับ เห็นไหม อันเนี้ย เอาตั๋วฮะก่อน อักษรสูง อันนี้อักษรต่ำ อันฮ้อนเสียงตรีเนี่ยต้องใจ๊ตั๋วฮะนี่ โอเคนะครับ เอาละ อันนี้ อันนี้เอาตั๋วฮะเหรอ ยังดื้ออยู่ ยังดื้ออยู่ เอา อันหอ หอ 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 อันไม้ก๋างมูลเนี่ย เอามาใส่ละ เพราะว่ามันมีอันตั๋วสะกดเนาะ ตั๋วสะกดตั๋วนะ หอน หอน เปิ้นบอกว่าอันตั๋วสะกด อันตั๋วนะโดดๆ อยู่ตางบนเนี่ย เปิ้นบอกว่าเขียนเป๋นตั๋วละแตน หอน เออ หอน ใส่ไม้ เอ้ย ไม้ยอหรอก ฮอน ฮอน แล้วก็ใส่ไม้ก๋อจ๊าง ฮอน เออ ฮอน แล้วก็ฮอน ฮอน ฮอน เจ้าฮอน ฮอน มันเป๋นฮอนนะครับ เออ อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้ตั๋วฮะ ตั๋วฮะนะครับ ตั๋วฮะ ฮอนกฮูกนะ โอเคนะครับ เอาตั๋วละเขียนเลยนะ อันนี้ฮ่อน ฮ่อน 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 บินฮ่อนนะครับ บินฮ่อน อันใส่ไม้ก๋อจ๊างไปเหรอ เออ ฮ้อน เออ อันนี้ได้ฮ้อนแล้วนะครับ เห็นไหม เออ เปิ้นบอกว่าเขียนอี้มันบ่งามไปเหรอ เออ เนี่ย อันนี้มันได้แล้วเนาะ อันนี้มันใจ้ อันนี้มัน โท มันฮ้อย มันฮ้อน ฮ้อนบ่มี มันมีก้าฮ้อนนะครับ อี้นะครับ ต๋ามหลักโบราณน่ะ เปิ้นบอกว่าอันตั๋วฮะเนี่ย เปิ้นบ่นิยมเขียนตั้งแต่สมัยอันละ โอ้ เริ่มแรกภาษาล้านนามาละ เออ ตั้งแต่อัน ยุค 400-500 ปี๋ ตั้งแต่ต้นๆ เลยนะ ใค่มา ตั๋วฮะเนี่ยเปิ้นบ่เขียนนะครับ เปิ้นจะใจ๊ตั๋วละเขียนแตน ใค่มา กำตี้มันฮ้อนเนี่ย เออ อันฮ้อนเนี่ย ฮ้อนมันร้อนนะก็ ร้อน ถ้าภาษาไทยร้อน ร้อนกับฮ้อนเนี่ยมันเป๋นภาษาไทยและภาษาอันล้านนาฮ่วมกั๋น ใจ๊ฮ่วมกั๋นนั่นแหละ หันก่อ ต้านจะไปว่า ภาษาไทย เออ อันนั้นภาษาไทย อันนี้ภาษาล้านนา โอ้ หมู่นี้มันหมู่ไตทั้งนั้นแหละ ไทยเหมือนกั๋นนะ เออ ก็คืออันไทยใต้น่ะ เปิ้นไปตางปู๊นน่ะ โอ้ เปิ้นมาแต่ก่อนเฮาก่อน เออ เปิ้นไปอยู่ตางปู๊น เปิ้น โอ้ ผสมพันธุ์กับอันหมู่อัน หมู่มอญ หมู่อันขอม หมู่หยัง เปิ้นมาห่อผสมไปผสมมา เปิ้นฮ้องว่าคนเสียม คนเสียม ไตเสียมน่ะ ไตเสียมน่ะ เออ ของเฮานี่มันไตล้านนา ไตเมือง หันก่อ เออ อันนี้ เอาละ ฮ้อน ฮ้อน ออกเสียงฮ้อนนะครับ เปิ้นบอกว่า อันตั๋วฮะเนี่ย เออ มันเขียนอี้แล้วมันบ่งาม มันเติกหาง ตั้งแต่บ่โลนน่ะ เปิ้นบอกว่า อันตั๋ว อันกำตี้มันเป๋นภาษาล้านนากับภาษาไทยร่วมกั๋นเนี่ย หรือเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย กำตี้มันออกเสียงฮอเนี่ย มันบอกหื้อเอาตั๋วละเขียนแตน เออ หันก่อ เอาตั๋วละเขียนแตนแล้วก็ เออ เลยออกมาเป๋นอี้ครับ อ่ะ ฮ้อน อันนี้ฮ้อน ถ้าไทยร้อนก็ร้อน เอาละ เอาละ ได้ยัง ฮ้อนนะครับ ใผเขียนงี้อ่ะ เออ ก็เขียนกันได้นะครับ แต่มันบ่ถูกกับบรรพบุรุษตี้เปิ้นเขียนมาน่ะ บรรพบุรุษเปิ้นอันเขียนมาตั้งแต่ต้น 400-500 ปี๋ เปิ้นเขียนอย่างงี้ นี่ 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 ฮ้อน เอาละ ใผจะเขียนจะได้ก็ต๋ามใจ๋ อันนี้มันเปล่า มันบ่ใจ้อันแบบฉบับของบรรพบุรุษอัน โอ้โห ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย 400-500 ปี๋ เปิ้นเขียนมา เปิ้นสร้างขึ้นมานะครับ เปิ้นสร้างมาอย่างงี้ ฮ้อน เออ โอเคนะครับ ฮ้อนนะครับ โอเคนะครับ ตกลงผมก็เขียนต๋าม อันป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย 400-500 ปี๋ เปิ้น เปิ้นเขียนมาอย่างนี้นะ เปิ้นเขียนมาอย่างนี้นะครับ ผ่านฮ้อน ผ่านฮ้อน ผ่านร้อนเนี่ย ผ่านฮ้อนนะครับ ผ่านฮ้อน เอาละ อันนี้เหรอ หนาว หนาวเนี่ยมันเสียงหยัง หนาวน่ะ เสียงจัตวาครับ เออ เอาละ เสียงจัตวามันต้องใจ๊ตั๋วนะ หันก่อ หันก่อ ตั๋วอักษรสูง อักษรสูงนะครับ นะ หันก่อ มันมีตั๋วนะกับตั๋วนะ หันก่อ หนาว หนาว หันก่อ หนาวนะครับ ไม้กา สะกดด้วยตั๋ววะ สะกดด้วยตั๋ววะ เอาตั๋ววะนี่ไปไว้ตรงลุ่มไม้หั้น หันก่อ หนาว หนาว หันก่อ หนาว ได้ยัง อันเนี้ยหนาว หันก่อ หันก่อ มันหนาว หนาว หนาว หนาวอะ อันนี้หนาว อ่ะนะ อันนี้หนาวนะครับ หนาว หนาว หนาวนะครับ อันไม้กา ไม้กา ตั๋วนะ อยู่ใก้ไม้กา มันเป๋นตั๋วอัน ตั๋วนา แล้วก็ตั๋วนา หนาว อ่ะ หนาว ใส่ หนาว หนาว หันก่อ เออ อันนี้เหรอ อันนี้หนาว ใส่ไม้เอก หนาว หนาว ใส่ไม้โท หนาว เออ เอาหนาว เอาหนาว เอาตั๋วเอกปอ เอาหนาวนะครับ เอาละ ต่อไป ได้แล้วเหรอ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเคนะครับ ต่อไป มา มา โอ้ มานะครับ มา มา ฮะ มาเสียงหยัง เสียงสามัญครับ สามัญ เอาตั๋วมะเขียนหันก่อ อันนี้มาเสียงสามัญ อักษรต่ำ อักษรต่ำสิได้ผัน ผันได้สามเสียงก็คือเสียงสามัญ เออ หันก่อ เสียงโท เสียงโท โทเมือง เออ ไม่ใช่โทเมือง โทเท โทปกติ โทไทยน่ะ โทไทยอะ โทปกติ แล้วก็เสียงตีครับ เอา ไม้กา มา ได้เลยหันก่อ ไม้กา มา ใส่ไม้โท เอาไม้เอก เอาไม้เยาะ อ่ะ มา มา อ่ะ ใส่ไม้โท ไม้ขอจ้าง มา อันนี้มาแล้วก็มา เอามาได้เลย มา มา ถ้าสมมุติว่าอันนี้เหรอ เอาตั๋วมะเขียนลอ อันตั๋วมะ ไม้กา อันนี้อักษรสูงนะครับ เป๋นเสียงจัตวา เป๋นหมา เป๋นหมา หมา ใส่ไม้เยาะ หมา ใส่ไม้ขอจ้าง มา มา เอาละ เอามานะครับ เอามา อันนี้อันต้องใจ๊ตั๋วอักษรต่ำแล้วก็ มา เอาละ ได้ละ ได้ไปแล้ว เห็นไหม เอาละ เหลือแถมน้อยเดียว โอเคนะ เหลือขยับหน่อยเดียวครับ เห็นไหม เอาละ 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 เถิงเพ แถมสองตั๋ว แถมสองตั๋ว เถิง เถิงเพ เถิงเนอะ เถิง เถิงมันเสียงหยัง เสียงจัตวา เห็นไหม เสียงจัตวาหื้อใจ๊อักษรสูง เถิง เห็นไหม เนี่ย อักษรสูง เถิง ตั๋วทะ อันนั้นตั๋วทะ มันกู้กับตั๋วหยัง กู้กับตั๋วทะ ตั๋วทะ ตั๋วทะคือตั๋วนี้ เนี่ย ตั๋วทะ เห็นไหม เถิง เถิง เห็นไหม เถิง อันนี้เถิง อันเนี้ย เสียงจัตวาเนี่ย มันต้องใจ๊ตั๋วนี้ ตั๋วทะนี่ เห็นไหม มันเถิง เถิง เถิงนะ เถิง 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 เห็นไหม เถิงนะ เห็นไหม โอเคนะครับ เถิงนะครับ เถิง หื้อใจ๊อันอักษรสูงนะครับ เถิง เห็นไหม เห็นไหม เถิง เห็นไหม ถ้าใจ๊อักษรต่ำแล้ว ยังบ่แน่ใจ๋ได้ เห็นไหม มันเป๋นเสียงสามัญครับ เทิง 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 เออ เทิง เทิง เถิง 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 เห็นไหม อันนี้เบาละ เบาละ เถิง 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 อันนี้เถิง เห็นไหม เถิง เถิง อันเถิงแล้วก็ใส่ไม้เหยาะอ่ะ เถิง เห็นไหม ใส่ไม้ขอจ๊างอ่ะ เถิง เอาเถิงนั่น เถิง เห็นไหม เถิง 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 เถิงเพ เพ อันนี้เพ เห็นไหม เสียงกำว่าเพเนี่ย เอาไหม ต้านจะเอาหยังเขียนเนี่ย เพ เนี่ย เห็นไหม เออ อันเสียงพอเนี่ย เสียงพอก็เป๋นตั๋วนี้ เนี่ย เนี่ย อันนี้เสียงพอเนี่ย ตั๋วผากับตั๋วพะเนี่ย เห็นไหม มันมีตั๋วผากับตั๋วพะ เห็นไหม อันตั๋วผานี่เป๋นอักษรสูง เห็นไหม ตั๋วผานี่มันเป๋นอักษรสูงครับ เห็นไหม เห็นไหม ตั๋วผานี่เป๋นอักษรสูงนะ เห็นไหม อัน ตั๋วพะนี่เป๋นอักษรต่ำ เสียงตี้ต้องใจ๊ตั๋วเพ เห็นไหม อัน ถ้าเอาอันนี้เหรอ อัน ถ้าเอาใจ๊อักษรสูงเหรอ เพ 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 เล่นเพอ่ะ เล่นเพแล้วก็เพ เพ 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 เพแล้วหยัง เพ ใส่ไม้เอก เพ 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 อันนี้เหรอ อันนี้เพ เพไหม เพ ใส่ไม้เอก ไม้เอก ไม้เหยาะ โทษ เพ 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 แล้วก็เพ ใส่ไม้ขอจ๊าง เพ เออ ได้อะไรมา เพ เนี่ย เพ มา อันนี้คืออย่างนี้นะ บางคนไปเขียน เอาตั๋วนี้เขียนเนาะ เนี่ย อันนี้มันตั๋วปะครับ เนี่ย อันนี้ตั๋วปะ เป เป นะ เนี่ย เปิ้นอ่านว่าเปนะครับ เป ใส่ไม้เหยาะเข้าไป เป้ เป้ ใส่ไม้ขอจ๊าง เป้ อันนี้เป้ แล้วก็เห็นไหม โอ้โห บ่มีใผอู้เป้ แล้วก็อันละนา เพ เถิงเพ เพ เห็นไหม เอาละ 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 เอาได้แล้วนะ ก็เถิงเพเนี่ย เอาละ เฮาไปอ่านดูเนาะ ครับ เฮามาอ่านดูนะ อ่านดูนะ มา ผ่าน มา ผ่านมา เห็นไหม ยาวไก๋ ผ่านมายาวไก๋ มีใจ๋ฮ่ำฮ้อย เออ มีใจ๋ฮ่ำฮ้อย ผ่านฮ้อนหนาวมา เถิงเพ เห็นไหม โอเคนะครับ ได้ยังครับ อันเนี้ย ง่ายก่อ อัน ครับ สะกดเขียนแบบนี้ง่ายกว่าครับ ต๋ามต๋ำราของผมตี้เขียนนะ ผมนี่มันพลิกแพลงเอาเปิ้นมานะ เพราะว่าผมเขียนคนเดียวนะครับ ผมเฮียนภาษาล้านนาคนเดียว เปิ้นอันใส่ไอ้กะกะกิกิกุกุ เปิ้นใส่ไม้ เป๋นหมื่นเป๋นแสนตั๋วเลย ไม่จ๋ำได้เลยเนี่ย ผมเอางี้แหละเนี่ย เอางี้แหละ เห็นไหม อักษรสูง อักษรต่ำ เห็นไหม สะกดไปต๋ามนั้นน่ะ ได้ก็อย่างละสามเสียงก็สะกดไป เห็นไหม เสร็จแล้วใผจะถูกกว่าใผ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ต้านก็ไปลองดูนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ